ሰኒ ምያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ራድዮ ክርን ገቢል እግል ዮም ምን ገጽ ፈጅር ዱሉይ ለህላ አክባር ቀደም እንቀድም እልኩም ሰልፍ ለዐባይ ርእሱ። እት አለቡ ምዴርየት ሀይኮታ ለትትረከብ ሽርከት ባናቶም፣ ዲብ ለትፈናተ ድዋራት አቅሊም ጋሽ በርከ ለፈረ ጠማጥም እንደ ዐሸገት ጠለባት ሳልሰት እግል ተትምም ከድም ክምሰል ህሌት ተሐበረ። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ደዓም ለሸቀ በራምጅ ነዳፈት ድዋር እንደ ትጌመማ፣ ሰነት 2020 ፈዓል እግል ልግባእ ዲብ በሰጠተ በራምጃት ለልህድግ እጅትማዕ ዲብ ዮም 12 ወ13 ማርስ እት መዲነት ባጼዕ ገብአ። ፈርዕ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርየ ምዴርየት ለጎ ዐንሰበ ምን አንፋሩ ለትፋገረ ማል እግል 28 ዓይለት ሽውሀዳ ወውላድ ሽውሀዳ ተሀየበ። ዴሽ ዕራቅ ዲብ ዐዱ ዕስኩር ለሀለ፣ እብ አሜሪካ ለልትመራሕ ዴሽ ልብን ድወል ምውዳቅ ጸሓይ እብ ለሸፍገ ወክድ እግል ልፍገር ጠልበ። ሩስያ ወትርክ ዲብ አቅሊም እድልብ ናይ ሱርያ ናይ ሕበር መታብዐት ዐስከርየት ክምሰል ወደየ ሸርሐ። ርኢስ ሩስያ ቭላድሚር ፑቲን፣ ሰነት 2024 ዲብ ሕርያን እግል ልሻርክ ለለቀድሮ አሳናይ ደስቱር እግል ሊዴ፣ መጅልስ ዐዱ ለሐልፈ ቀራር እብ ፌርመቱ ሳደቀ ዲቡ። ለርእስ አክባር ቱ አክባር እብ ተፍሲል። እት አለቡ ምዴርየት ሀይኮታ ለትትረከብ ሽርከት ባናቶም፣ ዲብ ለትፈናተ ድዋራት አቅሊም ጋሽ በርከ ለፈረ ጠማጥም እንደ ዐሸገት ጠለባት ሳልሰት እግል ተትምም ከድም ክምሰል ህሌት ተሐበረ። እት አምዕል 5000 ኩንታል ጠማጥም ናይ ለሰኔዕ መቅደረት ክምሰል በ ለሸርሐ መመቅርሓይ ሽቁል ናይለ ሽርከት ሌተናል ኮሎኔል ተኬ ወልዱ፣ እት መሻሪዕ ገርሰት ፋንኮ ራዊ፣ ፋንኮ ጽሙእ፣ ሞሎቬር፣ ዐድ ዑመር፣ አፍህምቦል ወከርከበት ለፈራ ጠማጥም እንደ ትከበተት፣ እት ናይ 250 ወ450 ግራም ዕለብ ሰኔዕ ክምሰል ህሌት ወድሐ። እት መአሰሰት ዘሪእ ወንዋይ መስኡል እዳረት ወተክኒክ አሰይድ መሐመድ ዐብደላ እብ ተረቱ፣ ለሽርከት እምበል ናይ ቀበት ዐድ ጠለባት ሳልሰት እግል ተትምም ለትወድዩ ጅህድ ስካን ናይለ ድዋር፣ ምስል ዘበናይ ሐርስ ወአግሮ ኢንዳስትሪ እግል ልትአመረው እንደ ከድመው መናበረቶም እግል ለአስኑ በክት ፋትሐት እግሎም ክምሰል ህሌት ሐብረ። ለሸቃለ እብ ተረቶም ለሽርከት አብካት ሽቁል ካስአት እግሎም ክምሰል ህሌት አከደው። ምን ለትፈናተ ኩልያት ወናይ ምህነት መዳርስ ለአድሐረው ሸባባት ህዬ፣ ለእግሉ ረክበው ሸሬሕ እብ ፍዕል እግል ልሽቀው እቡ ወተጃርብ እግል ልርከቦ ክምሰል ሰዴቶም አፍሀመው። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ደዓም ለሸቀ በርናምጅ ነዳፈት ድዋር እንደ ትጌመማ፣ ሰነት 2020 ፈዓል እግል ልግባእ ዲብ በሰጠተ በራምጅ ለልህድግ እጅትማዕ ዲብ ዮም 12 ወ13 ማርስ ዲብ መዲነት ባጼዕ ገብአ። ሙዲር ዓም ቅስም ከደማት እጅትማዕየት አሰይድ ረዘነ ፍስሐ ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ ደዓም ምን አሰርገለ ወራታት ለትረከበ ተጃርብ ቀሊል ክምሰል ኢኮን ዲብ ሸሬሕ ለታርፍ ሀለ ወራታት ዲብ እለ ሰነት እለ እብ ከማሉ እግል ልሸቄ ጅህድ ገብእ እግሉ ክምሰል ሀለ ሐብረ። መስኡል ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አሰይድ ተስፋይ ተስፋጽዮን ህዬ፣ ነዳፈት ድዋር አሳስ ዓፍየት ሰበት ገብአ ዝያድ እግል ልትከደም እለ ክምሰል ወጅብ ዲብ ለሐብር፣ አትመቃርሖት አጅህዘት ሰብ ሽርከት ወእብ ዓመት ህዬ ሜርሐት ድያናት ህዬ እብ ፍንቱይ ክምሰል ለአትሐዜ አከደ። እት ፈርዕ መስኡል ፈርዕ ነዳፈት ድዋር ሻብ ሐጎስ ምልክያስ እብ ተረቱ፣ እብ መጆብ ብዝሔ ሸዐብ ወመካሪት እርድ ዲብ ምዴርያት አፍዐበት፣ ገልዐሎ፣ ፎሮ ወግንዳዕ መትሐሰር ፍንቱይ እንዴ ተሀየበ እግል ልሸቄ እቡ ክምሰል ተሐቀለ ሸርሐ፣ አዳለዮት አላት እግል አከዶት ምስል ሽርከት ፍገሪት ፕላስቲክ ኤረትርየ ህድግ ጋብእ ክምሰል ሀለ አፍሀመ። እት ውዛረት ዓፍየት ሙዲር ነዳፈት ድዋር ዶክተር ዘሙይ አለሙ፣ ዲበ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ዲበ ሐልፈ ክልኤ ሰነት ለአሰርገለ ለለአትናይት ወራታት ለበርናምጅ እብ ከማሉ እግል ልትዐወት ለሀለ መዳላይ ለለአክድ ክምሰል ቱ አፍሀመ። ሓክመት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ሰይደ አስመረት አብርሃ እተ አስመዐተ ከሊመት መድቢ፣ አስክ እለ ርክብት ለህሌት ፍገሪት ለተአትናይት ክምሰል ተ ዲብ ትሸሬሕ፣ ህተ እግል ትትሐፈዝ መታብዐት ትርድት ክምሰል ተሐዜ ዲብ ተአክድ፣ ታርፍ ለሀለ እብ እህትማም እግል ልትመም፣ አስክ ተሐት ለልትከሬ ናይ ፈዓልየት ልጃን መታብዐት እሱሳት ክምሰል ሀለ ሸርሐት። ፈርዕ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርየ ምዴርየት ለጎ ዐንሰበ ምን አንፋሩ ለአፋገረዩ እግል 28 ዓይለት ሽውሀዳ ወውላድ ሽውሀዳ ተሀየበ። ለሰዳይት ለትበርዐየ አዋልድ አንሳት ስካን እዳረት ደዋይሕ ሊባን ደቂ ሸሓይ ዴዳ ቀሬነ ከዶ ወመቃርካ ክምሰል ተን ለሐበረት ስክርቴር ናይለ ፈርዕ ሰይደ ጸጋ ሀብቴ ለታርፈ እዳራት ደዋይሕ እለ ለትመስል ምስዳር እግል ልንሰአ ሰእየት ክምሰል በ ሸርሐት። መስኡለት ለፈርዕ ሰይደ ጽጌ ወይኒ ገብረስላሴ እብ ተረተ፣ እለ ዲብ ክል ሖል እብ አዋልድ አንሳት ለትትነሰእ ምስዳር ሰዳይት ዓይለት ሽውሀዳ ክፋል ናይለ ዲብ ቀበት ዐድ ወካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን ሕጉዛም ጀሃት እግል ልስደው ለነስአው ምስዳራት ክምሰል ተ ሐብረት። ሙዲር ምዴርየት ለጎ ዐንሰበ ሰይድ አብርሃም ሐጎስ፣ እግል ለገአት ሰዳይት ሐቆለ ሐመደ ለሰዳይት እምበል ዲብ እቅትሳድ ለሕጉዛም ዓይላት ለህሌት እግለ ሰዳይት ወመዓወነት ዝያድ እለ ለአድገይስ ተርጀመት ክምሰል በ ዲብ ሸሬሕ ለመስኡልየት ናይ ክል መዋጥን ክምሰል ተ አፍሀመ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንሴትና እሊ እግሉ ታበዕናሁ እልኩም አክባር ዐድ ቱ። ሐቆ ለሐጫር መትዐደይት አክባር ካርጅ። ዴሽ ዕራቅ ዲብ ዐዱ ዕስኩር ለሀላ፣ እብ አሜሪካ ለልትመራሕ ዴሽ ልብን ድወል ምውዳቅ ጸሓይ እብ ሸፋግ እግል ልፍገር ጠልባ። ዴሽ እሊ ጠለብ እሊ ለቀደመ፣ አሜሪካ ዲበ ለሐልፈ አምዕላት ቅሩብ እግል ዕራቅ ወሱርያ ዲበ ለለአትሓድድ ድዋራት እበ ለወዴቱ ህጁማት 18 ምን ዐሳክር ዕራቅ ሐቆለ ትቀተለው ቱ። በርለማን ዕራቅ ዲብ ዐዱ ዕስኩር ለሀላ ዴሽ ቅዋት ካርጅ እግል ልፍገር ዲብ ዮም 5 ጃንዋሪ ቀራር ክምሰል ሐለፈ፣ ምናተ እብ አሜሪካ ከብቴ ሰበት ኢረክበ አስክ እለ ዲብ ፍዕል ክምሰል ኢወዐላ ልትአመር። እለ ተጠውረት ዐስከርየት ሐዲስ ዲብ ፍንጌ አሜሪካ ወኢራን እግል ለዐለ ክላፍ ዝያድ ለለአኬልም ክምሰል ቱ ልትሐበር። ዕላቀት ክልኢተን ለድወል እብ ፍንቱይ ምን ክፍለት ናይለ ሐልፈ ሰነት ዲብ ተአኬ ክምሰል መጸት መተቅብለት መንጠቀት ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ ሸርሖ። ሩስያ ወቱርክ ዲብ አቅሊም እድልብ ናይ ሶርያ ናይ ሕበር መታብዐት ዐስከርየት ክምሰል ወደየ ሸርሐ። ለተሐረኳት ዐስከርየት ክፋል ናይለ ዲብ ዮም 5 ማርስ እብ ክሱስለ አቅሊም ለትበጽሐት እትፋቅየት አብጠሮት ዘብጥ ክምሰል ተ ልትአመር። እብ አሳስ ሐብሬ ዔማታት አክባር ክልኢተን ለድወል ናይ ሕበር መታብዐት እግል ሊደያ መካይን ሙደረዓት ለተለ ዴሽ ብዙሕ ዲበ ድዋራት ፈራት ህለ። ዴሽ ሕኩመት ሶርያ መታብዐት ዲበ ሐልፈ ወቅት ቅሩብ ዲብ አቅሊም እድልብ ወድዉ ለጸንሐው ሸፍ ብዝሓም አንፋር ክምሰል ቀተለ ወአምኣት አላፍ ምን መሳክቦም ክምሰል ሸዕተረው ልትሀደግ። መትአታይ ቅዋት ካርጅ ኦሮት ምነ አግደ አስባብ እክ ናይለ 10ይ ሰነቱ እድቡር ለሀላ መሻክል ሱርያ ክምሰል ቱ ልትአመር። ረኢስ ቭላድሚር ፑቲን ዲብ ሰነት 2024 ዲብ ሕርያን እግል ልሻርክ ለለቀድሮ አሳናይ ደስቱር እግል ሊዴ እብ መጅልስ ዐዱ ለሐልፈ ቀራር እብ ፌርመቱ ሳደቀ ዲቡ። እብ አሳስ ተሐያስ ደስቱር ረኢስ ፑቲን ዲብ ሕርያን ረአሰት ሰነት 2024 እንደ ሻረከ ምን ልትዐወት አስክ ሰነት 2036 ዲብ ሰልጠት ለረአሰት እግል ልጽናሕ ለሰድዩ አሳናይ ቱ። መጅልስ ሩስያ እግል ለስታት ዲብ ሐልፈ አምዕላት ቅሩብ ክምሰል ሳደቀ ዲቡ ለልትአመር ዲብ ገብእ፣ ርኢስ ፑቲን እብ መጅልስ ዐዱ ለሐልፈ ቀራር ክምሰል ልትከበቱ ዲብ ወክዱ ሕቡር ዐለ። ወድ 67 ሰነት ላቱ ርኢስ ፑቲን እግል ሩስያ እግል ሐድ 20 ሰነት ክም ርኢስ ወርኢስ ውዘራእ እንደ ገብአ ክምሰል መርሐየ ተቃሪር ለአፍህሞ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ራድዮ ክርን ገቢል እግል ዮም ምን ገጽ ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብ እለ ተማ ምስል ለተርፈ በራምጃትና መታብዐት በኪተት ንትምኔ እግልኩም።